Itna tuipi sap bung 5-na. Huan sunga kithuah uh. Melbourne khopi a ni thum khong a cham nung un Mallory liamna te a dam deuh sawm ta a. A lawm Nick Fortland kianga tuni in i lawm ta, thum un i vak khawm ding uh aw. James in a chi leh John Lake in kintak in a masakkhiat pah a. Himahleh Nick Fortland in James lungsim thei lua ahihmanin i hithah lou e. Kou John Lake toh sahuan zu ah ka na hoh khawm phot ding uh, a chi a. Mallory bel amah kia, Melbourne khopi ah amah kia vak ut ahihdan Nick Fortland in a theih tuh, i la sa mahmah mai hi. James in amah kia in kongzing khat zui ta a. Inn sawng tung kipan a nungak dakte laka Irene leng tel dingin a ngaihtuah a. Himahleh a tel kha kei hi. Huchiin ama lam zuan a a pai zel leh inn thupi tak kongpi gate a tung guih a. Dak toh a et leh Prime Minister pa in ana hi a. Ahihhangin amah gamdang mi ahihmanin ama dia lut phal lou ahi a. A ngaihzawng nu Irene lah a mu ut lua tettet ngal a. Prime Minister pa huan thupi tak mu ut lua tel in a inn huan sung lam manoh in a pai hi. Huai laitak tuh Irene a lungsim ah, "Aw Mallory, a dam dek ta de aw," chi a ngaihtuah laitak ahi a. A dam leh a dam lou thei nuamin Iris Hotel hoh dia a kuan kal ahi chi kha chitchiat sese hi. Huchiin James in Irene muh a ut ziakin Irene te huan thupi tak sunga chimul thou zenin Irene a muh theihna ahih khak leh chiin a lut guap ta hi. Hiai huan sunga pak chi kim a om a, pak lut lai chiat uh hileh kilawm takin a pak khe riahriah a geuh uhi. Huan laizang taka dil khat a om a, a dil laitak a vatawt nupa a kibual zarzar ua. Huan huai dil kia a sakhi nupa a kidelh zelhzelh zomah uhi. Mallory lah a et pen leh a muh nop pen Irene lah tuak kha louin amah kia in lungleng chih taka lunglengin a vak lehleh mai hi. Huchia a vak lehleh nungin singkung kilawm tak zai bimbiam kiangah a pai kha a. Huai sing tungah a kal tou a, huaiah lal inn thupi tak kianga pak omte, te seselhte a galet nilouh ta hi. Huchibang a lungleng taka dak vengveng laiin a nunglamah numei nui kingaw khat a za a, a et leh a et pen Orlen Irene in sidar pak kilawm tak buk riahriah nuaiah muksan chiuchiau in leh a pak silsel kawm a nuihsan hiuhiau mu ta hi. Irene in, "Hiai huan sunga bang hihna hia? Ka hon zong nilouh a, himahleh hiai ah na na om maw, ka hon mu kha lou ka ve leh," a chi a. Mallory in, "Nang hon mu utin ka hong kuan a, hon zong nilouh a, bangchidan ahia? Huan ah ka om hon thei na hia?" a chih leh Irene in, "Ka sikha nu un French tangval huan sunga om chiin hon hilh a, hong zong khia ka hi," chiin sidar pak kilawm tak khiak khe kawmin a itna thu khum takte uh kikum in a tukhawm helhel uhi. Sawtlou nungin lal inn pi gei a tosa sing lianpi pi bul naih kawmin a kiliang kawi helhel ua. A lim nuai nuam tak vot dikdek, huihzangte nun hiauhiauna munah a tukhawm tittet nawn ua. A kiit a kingaihna thute uh genkhawmin amau gel kia kua hin lamleng phawk pha sese lou hialin khovel hun nuam takin a zang uhi. A kiang khawng uah sidar pakte, apple pakte, pak lawkte leh pak chi tuamtuamte tuh a pak lut lai uh toh a kilawm un, a pak hoih thei mahmah ziazua geuh uhi. A gemlimte uh leh namtuite un huai kiit kingai a tukhawm a itna thu gente a vang kimin a mut kha hiauhiau zel hi. Nuamsa taka houlimin, a houlimna uh a nuam theih pen leh tui theih pen in zang zel ua, a kal laklak in a kitawp chenchen zel uhi. Mallory in, "Irene aw, ka hon it lua in ka hon ngai lua tel mahmah a. Kigen sa mah bangin tu sanga hun hoihzaw muh nawn ka kiging ta kei hi. Koi mun peuh a omin, koi mun peuh a paiin i kal haksatna khovel kemah leh ka hon itna ka la kik thei nawn vual kei. Philippine kidouna phual ah va hoh mah leng, nang vang leh i gam ua dingin Pathian in hon veng dia, Irene aw, huai hun chiangin leng hon mangngilh mah ken aw, a chi a. Irene leng gen ding tampi nei a, kikamsa hi ziakin a dawng pah a. Bangchik lai peuh in leng kon mangngilh kei ding hi. Mi tampi adia piang ka hi kei a, mi khat kia dia piang ka hi. Huai tuh nang na hi, a chi a. Huchih sungin a ki-itna uh lian hiaihiai hi in a thei ua. A kipak lua tel mahmah ua, a lung uh a nuam mahmah mai a. Lungsim zangkhai taka om hiuhiau in a om hiuhiau hi. Huchiin James Mallory in, Irene, kei leng mi tampi adia piang ka hi kei a, kuamah ka lungsim khek thei ding a om nawn kei uh, a chi nawn a. Irene in James lungsim kip dan a thei in, a kipahna thupi deuhdeuh mai a, a mel bang vak semsem in a thei hi. James in, ka it pen Irene aw, mihing hih sungin zaw, a hun puak leh khosakna zir in kimangngilh a baihlam mahmah thei a. I kikhen nung chiangin leng hiai tosaw sing na muh tengin hon thei gige in aw, a chih leh Irene in, it pen James aw, ken zaw chikmah chiangin kon mangngilh ngei kei ding. Hehpihtakin nang zong hiai cedar pakte na muh chiangin ka hon itna tul dek nai kei chih na thei zelzel in aw, chi in nuiuiau kawm niam takin a dawng hi. Huchia nuam taka houlim a, hiatkha hialhial kawm a a om lai un Prime Minister pa inpi tunga sanapi in nitaklam dak thum a sat ging doldol hi. A tunga vasa omte leh khuaimuten pak kilawm takte zu tawp chaichai ua, a lawm dangte uh leng pakte zu tawp dek kisa a, leng ging vengvengte a za ua. Vasa nupate'n a aw neihsunte uh suah in a ham kiaukiau geu ua. Singdawn a kithoh leklek banga a muh chiang un a lungsim uh a khoih mahmah mai a, amau gel bang ensak hial in a ngaihtuah uhi. Huchiin James in, en di Irene, huai vasa nupate bang bekin om thei lehang maw? Amau lah daltu kuamah om lou a, kimawl leh kithoh in nuamsa takin om helhel thei ua, a chih leh Irene in, Mallory aw, Pathian rem a sak leh huai vasate sanga leng nuamsa zaw in leng i om thei lai na ke. Ka hon ngaih banga na hon ngaih taktak a leh, a chi a. Mallory in, ka it pen Irene aw, Pathian thu na chi ta ve leh, himahleh tun i khen guh in Philippine kidouna phual ah hoh mah leng nang zaw hiai in thupi sunga om in. Midang a na ngai mah lechin kei hon itna sanga itna thupi zaw leh sang zaw a hon it om kei ding. Irene aw, ken zaw bangchik lai peuh leng kon mangngilh nawn kei ding, chih takmel takin gen a banga kinga in chi khe hithit nawn hi. Irene in, Mallory, ka it pen aw, koi mun peuh a om in, bang teng a hong tung zongin ngaih dang himhim ka nei het kei ding, chi in hun lemdang muh nawn kilamen lou hileh kilawm takin a kichiam hi. Bung 6-na. Siampu khut ah. Mallory in, ka it pen Irene aw, mihing hih sungin kichiamna chihte khong a zeh phit a baihlam mahmah mai a, huaiziakin i ki-itna leh thuchiamte ginom taka zuih theihna dingin Pathian mah kichiam lehang chih ka lunggulh a, lem na sa hia, a chih leh Irene lungsim lam taka hi kha a, a tutna ua kipan ding khia in siampu omna biakin lam zuan in a pai ua, siampu pa toh bangkim a gen khawm khit un Pathian mah khukdin in a ki-itna uh taksuah a, kuamah zulhzau om lou a pichin ngei dingin a kichiam uhi. A kichiamna uh siampu pan lai pek khat a gelh in hoih takin a kem hinkhian hi. Nitaklam ni tumkuan ahi ta a, Mallory, Irene leh siampu pa biakin huliap a a din lai un, kongpi a ging bukbuk a, mi khat puan vom silh a, a lawmte nih toh temsau khut a tawi kawmin, heh mel tak leh kinoh sim thethui in a va lut uhi. James Mallory melh kawmin a naih phei gaga ua. Mallory in bel zan lam Melbourne sunga Iris Hotel zuan a a pai lai hotel khat ah a kisualpih Anthony ahi chih a theikhe pah hi. Irene leh siampu pan lamdang a nasa mahmah mai ua, siampu pan, Anthony, bangziak a, a na chih leh, aman amah dong ve, a chih san. Leuhlauh vial hi Anthony in James a naih phei a, temsau nih a pia a, na deih pen tel ou, a chi a. Temsau kivai ding hi, a chi nawn a. James in leng temsau a la pah a, Irene leh siampu pan lah temsau a kisual ziak ua sisan suahna om khak ding a lauhpih lua ua, a kisual ding uh phal louin a dal ua. Himahleh Mallory in tuma lam a thiltungte a hilhsa vek ahi a, pan a tum pah mai hi. Mallory in Irene leh siampu pa biakin sung a lut dingin a sawl a, amau zong tumang tan lut pah ua. Irene lah lau luain a ling deldel mai hi. Mallory leh melmapa Anthony tuh biakin huliapa a kivai tuah ekek ta mai uhi. A tunglamin Mallory a gin a pan ut kei sim a, tumvei khong a kipuk lem khemkhem hi. Huchi sun Anthony lawmte'n that mai ve, ana chi uhi. Irene mel lungkham huai taka om, mual demdum ling deldel a om James in a mu hi. Huchiin a melmapa ziak a it pen Irene lungkham sinkham thuak ahi chih a ngaihtuahin a melmapa tuh sual chih taka sual a tum ta mai a, nakpi tak a, theihtawp suahin a pang chenchen mai hi. Huchiin Mallory in a melmapa tuh biakin khuam toh a neh bel a, hun nailou ei ve maw lawm, chiin nuihsan a. Himahleh a melmapa tuh amah thah tum a hong kipan a, ahihmanin huchi mai a lungkia a tawp ding chih ana hi kei a, thah teitei tum a kisualpih ahihdan thei a. James tuh humpinel kai lun lai mah bangin a tha a la a, a melmapa tuh biakin huliapa khuam toh a neh den ta a. Ka melmapa aw, tun tuh hon that thei ka hi chih na thei chian hia, chiin a ngawng ah a ban tan ta hi. Huai takin a lawmte'n a temsau uh la khiain khualpa tuh beih a sawm uhi. Mallory zenzen bel temsau vai siam tel ahihmanin ana kiveng siam mahmah a. Biakin kongkhak a tolh lut zekin kongkhak leh kongbiang a pansan a, a kiveng bit thei zel hi. Kongkhak kiang khat ana dawt lum nawn hi. Khatpa tuh amah kia ahih ziakin lauin a taisa ta hi. Mallory in a delh zui a, "Hei, dawilokpa, na khawl dih," a chi leh biakin kongpi bul a leilawn nuai taka ana ding a, huai san ah leng Mallory in a melmapa dawt lum nawn hi. Huchiin James in temsau tuh biakin tutna kalbi zul taka siatal velval a, biakin sungah lut a, misi dak a khen ging vongvong mai hi. Huchiin siampute'n huai misi luangte a la mang ua, Mallory in a melmapa mi tum a thah ziak leh hiai tualthah thu a siam a tanna thu kimtakin siampute'n a gelh khia ua, a den chiang mahmah hiam, tunung chiang a tualthah toh kisai a buaina om khak ding venna na gen a, siampute'n a gelh khia ua, huchia buaina om hun a siampute'n a dikna gen theihna ding uh ahi. Hiai tualthah thu ah kuamah in Mallory a mohpaih thei tuan kei ding ua, siamlouh leng a tangsak thei tuan kei ding uhi. Khovel a midik pen in leng a kul leh poimoh dan zirin tual leng thah theih mah ahi chih ngaihdan a omsak uhi. Ni zong tum ding kuan mahmah hita a, Mallory in Irene khut pek kip takin a letsak tinten a, a kikhelh a mahmah mai uhi. Khut kilian tinten in a kitawp tawntawn zel ua. Anglai nau bang poma sim thu, khenlouh sim thu i chiam sa. Itna ziak kei a na hi, itna ziak a nang a ka hi, kichi tuahin biakin kimvel a vak khawm helhel uhi. Huchih laiin a kimuh masak pen ni uh a thei gige ua, manghilh thei nawn ding un a gintakhuai kei hi. Mi ki-it a kingaite adin kimuh masak pen ni a lungsim uah a tham sawt thei diak a, a lungkham a mangbat ni uh leh a kihih heh khak nite uh leh unte un amau lungmuang sak pen ahi a, a kipah nite un leng a kipahna uh hih bukimtu thupi pen ahi gige chih tuh a dik mahmah a. Muh masak pen ni leh unte kua hiam a manghilh thei ding. Bung sagih. Mangpha, mangpha. Zan a nuamsa taka kithuah in, a nitak a nuam taka ihmu hithit ahih dungzui un, ni tuh suah lam a kipanin a hong suak khe singseng a, Irene zingthou tukvelh a dak khiat leh tuipi tung leh a inn tohlet limlangte tuh Zing nisuak in a sal te setset mai hi. Prime Minister pa huan sunga theigah leh pak chi tuamtuam omte a pak khe seuseu geu ua, a pak silsel hoh vasa honten a bawm nainai mai ua. Thil chikim leh hinna neite peuhmah in zing nisuak kipahpih in a chiak vengvung ua, nuam a sa mahmah mai uhi. Irene tuh zingthou pet ahi a, kia leng kia siang man nailou, tawlet a kipan vasa leh ganhing tuamtuamte zing nisuak kipahpih a ham vengvengte en pan kiangkiang tuh a nu nawn in a ziak a zah omlou pi in a sal pah lauhlauh get zel in, Irene, tawlet dakdak lou in na pa singpi ding va bawl mengmeng in, chi bauhbauh a. Irene a tukverh awl chik a khak in a nu sawlna nial sese lou in thumang taka a bawl khit in a mai khong phiat in a kichei a, a man taka singpi dawn kawm a thukizakna sim leh Philippine kidouna ah Venison ten French te sepaih 300 a man uh, huaiziakin French te a tam thei pen a kideih beh hi chih kigelh a mu kha masa pen hi. Huchia mi hiai zahzah a mat un tuh Melbourne khopi a tangval om tengteng kuan khiat pah uh ngai ding tham lou a, a ngaih pen leh it pen James Mallory leng tutung in zaw a sam ta ding uh chi in a lungsim in a ngaihtuah deh dua. Huai thu ziakin a lunggim lua a, a pindan sungah a lut kawm a, a tukverh ah a dak khiat leh Golden Street a mi khat khut khuta dak bawm tawi a, amah lam hon zuan a mu a, huai mipa bel dak khawm thu hisa lou in Iris Hotel te sawl tawl ahi a, a min Randi ahi a, lai ton pe nuam in Irene a khut ban a, a inn uah va lut in Irene in leng a inn kong va hul liap a, na ngak a, a piak khit in laimal te hichibang in kilem lianlian uhi. It pen leh ngaih pen, Miss Horland Irene. Tanchin kipahhuai lou chik khat ka thei a, huai thu ana theihpih sam lechin ka kipak mahmah ding hi. Tuzingin Philippine kidouna phual a kipan sikkhau a sapna ka ngah a, ka mel na hon mu ut leh hiai Iris Hotel a kipan mi khat ka hon sawl hon zui pah in, thudang bangmah ka gen man kei. Nang a na kipumpiak James Mallory, chi ana hi kuih a, Irene in a gintak bang ngei in thil om chi a thei a, a maban tuh a mial mupmup mai a, chi in a kisa mengmeng a. A kuan khiat dek lai takin kongkhak bul a tun in aw khauh tak mai in, Irene, koi a hoh dek na hia? Chi a zata a. Vak khiak louh buang na theih bangmah om kei, chi beh lap gaga zomah lai hi. A kinkin mai zen toh zekaina ding khat in a man kha lai zanga Irene mangbang lungkham tong khong leh e lua tuh a san in a san ten zozen hi. Huchih lai in a pa kiang uah a va pai kha gei a, a pan, hoh kul lua hia, hoh kul lua, a hoh ut na hih leh hoh inla, na ut dandan in car khawng leng zang in hotel a leng na duhduh ne inla, na ut dandan in om in, nuamsa takin om inla, ahihhangin kiveng siam in, chi in a va gen zenzen a. Irene a nu Rosemary sih nung hi sia aw nem, ni ngei a pa kam a kipan a pawt khia a zak masakna ahi a kipak lua in, a khasiat tha bang a suak in, a biang ah a khitui tak khe keuhkeuh ta mai hi. A zi Catherine kiangah Robert Iris in, nang leng bang a na phal louhna na sep ding lah a om ngal kei a, tai leh salh tuak louhna tantan a na salh in na tai peuh set a, neng bawl luatna a tam a, huchibang na hih zel chih ka theih in ka hih ahi. Huai hotel leng a ut leh amah ading ahi chi in a zi a sa lek hi. A pan awi a na ahi, na hi chih a theih in, Irene tuh kipak takin Iris Hotel lam zuan in a tai vengveng a. Iris Hotel a va tun in lawngmite sulnung leh hotel pupa chih louh kuamah houpih theih ding a mu nawn kei a. Irene in lawngmite koi a pai uh ahia, chih leh Randi in zingdang giak apan pawt khia hita uh ahia, lah lawngmite kim vek nailou ahih tuak uh, chi in lawngkhawlna lam a kawk a. Chih ngaihna thei nawnlou in Irene tuh a mang lam a bang hial a, a ngaihtuahna leng bang hi peuhmah hiam chih nasan a thei khe zou nawnlou khop in a om miaimuai a. Lawngkhawlna lam a et phei leh Mallory hileh kilawm khat in rumal ngou vai leplep a mu a. Mallory hi ngei dia gingta in Lawngkhawlna lam a zuan vengveng hi. Lawngkhawlna mun a tun in a gintak bang ngei in Mallory a na hi petmah a. Mallory in leng Irene ahi chih a theih in a delh phei pah a, a kipom ua, kitawp chenchen mai uhi. Lawng lah pai khe nuam mahmah ta hi a, ahia lah Lawng hektu a vak khiak zual ziak in a tai nailou lel ahi hi. Lawng tuh a gingsak dutdut ua, a meikhu lawng ah meikhu a pawt lunglung ta mai a. Mallory in Irene kiang ah, it pen, Irene aw, ka gintak bang ngei in thil a hong om ta a. Kidouna phual ah buai sia in sihna in ka tung ah kha zak mahleh itna ka hon piaksa zaw ka la kik thei nawn kei ding hi. Tu a kipan dakkal tamlou chik sung in mel sang tampi halna mun a om tuamtuak ding i hita a. Himahleh Irene, nang leh kei Pathian in, a gen zom thei nawn kei a. Paris khopi a pawtsan ding kuan mahmah a, nu leh pate it dan khawng a mitkha in a mu dundun a, a lungkham mahmah mai hi. Irene in, it pen, Mallory aw, Pathian hon veng dia, damtak in i kimu nawn ngeingei ding chih ka lamen hi. Ahia tuin theihlouh gam ah va om mahle chin k'on mangngilh ngei kei ding. It pen aw, khovel polam ah om mahleng ka hon itna ka hon piaksa zaw ka la kik thei nawn mahmah kei ding. James aw, nang a dia, nang a ding in ka na, a gen zom thei nawn kei a, nan vual louh khitui in a buak khum ta mai hi. Mallory ngawng ah koi in a kap hithit ta mai hi. Huchi mah bang a kikhelah tak a om lai un Lawng hektu pa hong pai a, Lawng tuh tai nuam mahmah tenten in a gingsak dutdut ua, a meikhu pawtna meikhu vom ngeingei in a kizial pawt ngoingoi ta ngal a. Aw, tua lui gei a mi nihte a ding in phuak khak na mai zen chia aw. Amaute gel a ding in theihsiam haksan tel in chia maw. Irene leh Mallory tuh a lungkhamna uh gen dan ding tuan a thei kei ua, i hehnep dan ding tuan leng a thei sam kei uhi. A lungsim ah kikhen haksa sakna uh a pok keikuih mai uhi. Hun lah om nawn mahmah kei ua, a om nawn mahmah kei a, huai Lawng theihna neilou, a dinmun uh leh a kikhelah dan uh lah theilou in om bebu ngal a. Dam takin aw, dam takin aw, kimu nawn ni, hon mangngilh ken aw, kichi tuah in, a kipom kip tenton a, a kitawp tonton louh ngal hih theih uh om nawn kei hi. Aw, huai Lawng in a kingaih, a ki-it uh theihpih hileh zaw, hun tom kha a bek pe ut lai na tin in chia. Huchi in khamlou takin a kitawp tonton mai ua, a kikhen louh theih louh uh ahi ta hi. Huchi in Mallory tuh Lawng sung ah a tawm lut a, khamlou tak leh khelah vungvung in Irene toh mun tuam a a om uh a poimoh ta hi. Tuipi mau tuaituai in Lawng tuh bangmah theilou in a paipih viahviah ta mai hi. A it pen leh ngaih pen, a lungsim tengteng luahtu pen puakmang sak dia kisa in galdouna mun ding phualpi lam zotpih din a paipih ta a. Irene in mit phelou hial in a en kilkel hi. Irene tuh tuipi gei a ding in a it pen leh a ngaih pen long tunga tuang pa tuh a khelah mahmah mai a, en chim lou hial in a en nilouh hi. Huai long lah kin taka pai liam ut hileh kilawmin tuipi dum dedu tungah a kitholh ta zulzul mai hi. A rumal la khia in a vai leplep a, huai tuh na hohna ah mangpha va man inla, dam takin hong kik nawn in, chihna ahi. Lungzuang takin a kigal et nilouh ua, huchiin Irene in a it pen en chim man louin tuipi tunga long a tuangte a tum vengveng ta mai hi. Hichibang a hun leh dakkal tomchik sunga mel sang tampi hala mun tuam a om mai ding a ngaihtuah chiangin thuak zou mahmah louin a mit uh akipanin a khitui uh a kimuh phak nawnlouh nung un a luang khe keuhkeuh mai hi. En chim lou tak mai a en gige Irene mit uh a khituiin a liahkhum a, a mitte nuai thakthak mahleh khituiin a tum zel ngal a, a dak khe thei kei a, bangmah leng a mu thei kei hi. Huchiin a long lah a liam ta a, huai hun ma a a et theih ding un hun sung teng a lah en theilou ahi, ahihmanin a lungzuan khawngaih a behlap mahmah mai hi. Huchia long mel mahmah zong kimu thei nawnlou in a liam vengveng ta mai hi. A kimu nawn ding ua, kimu nawnlou ding chih kuaman a gen thei a kiom kei hi. Sihna in James tungah lah kam a ka gige ngal a, huai kia phet hilouin a kha za kum lai hi. A kiitna uh leh a kingaihna un amau gelpi khawm nawn diam? Huchiin Irene tuh lungkham tak leh lungzuang tak mai a kingaihtuah vungvung kawmin Gerlin kong zinglam ah amah a kia in, kilawm phet lou leh lin tak maiin a kik nawn niangniang mai hi. Huchia inn lam zuan a hihlam leng theilou hamhaih meimui in a inn uh a tunga a it pen a paisan zaw thuak zou mahmah lou lupna tunga kiden a. Aw ka it pen James Mallory aw, koi a, koi a na om a? Na min kilawmin a tel leh chia lungkham lua, bangmah leng ngaihtuah thei nawnlou a kap kap kim lai ihmu, ihmu a mang a man hi. A mangin a it pen Mallory toh huan kilawm tak khat a nuamsa tak mai a khut kilen helhel ua, huai mun a et velvel chiangin a pa huan sung ngei in a thei hi. Huchiin James khut a len a, hon taisan nawn het ken aw, chi a et et leh Mallory mel a mual zou vek a, huchih lai takin mel theih ngeilouh tangval tang khat hong paiin Mallory khut akipan Irene a kaikhe dek nak hi. Huai tangval pa tuh a tawp a, a tawp khongin a lawmte panpihna in Mallory tuh khut akipanin a kaikhe zou ta ua, huai huan sunga dil ah Mallory a sawn khe ta uhi. Irene in Mallory a bawh zui dek a leh huai tangval in a dal a, lentang zomah lai zel a, Irene utlou pipi a a tawp ek ek zomah lai hi. Irene zong a thaneih teng a kipiak khiak a sawm a, a kipiak khiak dek geigei chiangin a kipiak khe zou kei hi. Mallory aw, koi a om na hia? chi kawm a a kah leh Mallory hileh kilawm tak khatin, Irene aw, tuni tanin ka hon itna a dai kei a, a lamdang tuan kei, chi hileh kilawmin a thei khatin a khanglou guih a, a taktak sa a dak khiat leh a mang lam ana hi ngal buang a, ahihhangin lamdang a sa lua a, a ngaihtuahna ah nakpi takin omin a lungsim a kam lua a, ihmu thei nawn het kei hi. Huchiin dak khiak leh zan lai tak a hia khapi leng a sang sim ta hi. Tuipi dum ki kia omna et phei leh a awng heng khong a long lah a om nawn ta kei a, Mallory leng a om nawn sam ngal buang kei hi. Huchiin tui tung khong kha vakin a tan vak silsel a, hiai in a lung a lengsak mahmah hi. Sut zop ding.